Pơh năp a jêng đơ prăm, he run pă, Bunong lah run pă. Yuăn dê thương khó Phục sinh. He drăp tông tu đun đah, tâm ăp năm he drăp nau run, drăp nau mŭn bra, yơh bah ma Kôranh Brah, tâm mông nar nây jêng khlay ngăn ngên. Dăn bơh Brah Ndu kŭ jêl ma he. Trong tơm ăn ma he ndra, he say. Khlay ngăn ngên, Kôranh Brah tê sĭ tâm kan păng nơm, luh tă bơh ƀon têh, hăn tât ntŭk bu kuăl jêng nti bôk. He say nau Kôranh Brah nchih tât, tât bu kuăl ntŭk yôk i nê jêng bu nti bôk. Mâm ƀư he say. Jêng lah yôk i nê mâu geh lah yôk geh nau pơh lah. Yôk, dôl ma yôk ntŭk nê hăn. Yôk ma nau maak. Yôk i nê jêng yôk he lah păng dơn nau khât. Cái đồi được gọi không phải là đồi gọi là nơi phước hạnh. Nơi đó là nơi chịu chết. Lah ah ma Kôranh Brah mâm ƀư. Lah sơnêh bu mĭn lah hăn tât ntŭk nê mâu geh nuyh i sĭt dơm. Nếu mà đi tới cái đồi đó không bao giờ trở lại. Đến đó là không bao giờ trở lại. Hăn tât ta yôk nây mâu geh lah yôk geh ma plơ̆ sĭt ôi ta ôh. Hăn ntŭk nây mra khât. Án tử của Chúa Giêsu đến, gọi là Gô-gô-tha, là án tử không bao giờ trở lại. Nếu mà con người chúng ta, nhiều người đến cái đồi Gô-gô-tha không bao giờ trở lại. Chúa Giêsu chúng ta đến đó không phải một cách vui vẻ, hớn hở. Tại sao? Yơh mĭn, mâm ƀư Kôranh Brah hăn ta nê, he mĭn lah ƀing nau ngot. Sư kô dâng păng hăn ta nê. Tại sao Chúa Giêsu phải đến đồi Gô-gô-tha? Lý do gì? He mĭn sum kơt nê, jêh ri kiơ ma he. Chúa Giêsu chúng ta không bao giờ mang một cái tội gì trong đời sống Chúa Giêsu trên đất. Jêh lah lĕ nau tih mhĭk, nau pơk kuê, nau chưk chiê, nau chơn, nau neh nti Kôranh Brah, bu ăt gâp soh prăch. Ma yơh khân ay may jêh ri gâp. Jêh ri he mĭn ndrel, bôk nau he tih ôi đah. Trong hăn tât ma Gô-gô-tha mâu jêng trong ueh uĭn maak răm. Con đường đi đến Gô-gô-tha không phải là con đường vui mừng phước hạnh đang chờ phía trước. Jêh ri he say, chun mông nây he say trong tơm ăn he nê. Trong hăn tât ma Gô-gô-tha, yôk Gô-gô-tha mâu jêng trong ueh uĭn maak răm, ƀŭn lap, chăm kŏp ta nây ôh. Jêng trong têk măt, jêng trong dơn nau khât, jêng trong lah păng dŭt jŏk kơ rngot ngăn ngên. Kôranh Brah Yêsu Krist ŭch ma ê lor ma păng hăn tât ta ntŭk nây jêng nơm bu mbơh sơm tâm vườn Gêtsêmanê. Tâm ntŭk vườn Gêtsêmanê, ntŭk nây đang Gêtsêmanê, hên hăn tât ta Yêrusalem năm 2017. Hên hăn ta nây mŭt ta ngih brah Gêtsêmanê. Ta yơh, hên vay ngơi kơt ri păng mâu. Hên, yơh, tŏk may, tŏk vườn Gêtsêmanê may. Bu ăn rup tơm jêng ta. Yơh ma bu ay ngih brah tŏk ri. Phung i măt ngih brah năp lah. Just come here and pray. It's not talk. Mian hăn ta knŏng bu sao mâu geh ngơi. Hên ri ma bu. Ưt ma nau vay ngơi chai chrao mau păng hên, ma hên gĭt. Come here, just pray. Not talk. Tât ta vườn Gêtsêmanê păng lah, lah tât ta ngih Brah aơ, mian mâu ma ôh păng tât ta ntŭk chon kômâk mbơh sơm. Ri ma hên gĭt, hên mbơh sơm chon kômâk ta nây. Nâm bu Kôranh Yêsu Krist ƀư lŭng. Tơ lah Kôranh Yêsu Krist Păng tât ta vườn Gêtsêmanê mbơh sơm. Mâm nau geh ma Păng tâm mông nây? Lŭ hal Păng, Păng ma tiang ma hal. Nâm bu tât i hai sa. Ru kơt nây. He saơ ơm ma ôi taơ ro he dơn nau khĭt. Chỉ là giờ phút này thôi tôi còn nói chuyện với anh em. Thì trong giờ đó chúng ta sẽ như thế nào? Án tử đã đến gần, nhưng còn thì giờ này tôi chỉ nói chuyện với anh em. Thì chúng ta suy nghĩ như thế nào? Án tử đã đến gần mà Chúa Giêsu đến với Đức Chúa Cha sẽ cầu nguyện. Đó là án, tức là thì giờ cuối cùng, thì giờ buồn bã, nặng nề, không bao giờ nói thốt ra bằng lời. Nhưng Đức Chúa Giêsu chúng ta quỳ gối cầu nguyện. Tại sao? Bởi vì đường đến Golgotha không bao giờ xa nữa. Mâm ƀư? Yor lah trong hăn tât ma yôk Gôlgôtha mâu lŏ ngai hôm. Ri Kôranh Yêsu Krist hăn tât ta nây tâm ban bu sa. Gâp mâu gĭt đŏng oh nô he mĭn. Nau he chroh ma Kôranh Brah, mỗi lần chúng ta đến mùa Chúa Giêsu thương khó, anh em suy nghĩ như thế nào? Hay là bình thường mỗi năm, nếu chúng ta ở trong cái hình ảnh đó, chúng ta thấy một cái đời sống Chúa Giêsu như vậy, thì chúng ta cùng có phần trong sự thương khó đó, thì chúng ta mới biết được tại sao Chúa Giêsu hy sinh như vậy. Chăn kah du kŭ jêl ăn he tê jêl tâm mông nây. Trong hăn tât ma Gôlgôtha mâu jêng trong đăp mpăn. Đường đi đến Golgotha không phải là một con đường bình an, là một con đường thương khó. Là con đường giống như là nếu mà nghĩ về đời sống chúng ta là con đường nước mắt. Thì trong nây, du nguay hăn ta, jêng trong hăn dơn nau rêh ni. Khi ta lah Kôranh Yêsu Krist hăn tât ta Gôlgôtha nây, jêng trong rêh ni, mâu jêng trong ma krăm. Ƀon lan. Jêng ntrong 21. Bơh nar nây Brah Yêsu mbơh ma phung oh mon Păng gĭt. Păng mra hăn tât ta ƀon Yêrusalem, ta nây mra dơn âk nau rêh ni. Aơ jêng ndrôm sơ̆ nau Brah Yêsu Krist mbơh lor. Không phải là khi mà Chúa Giêsu nói như thế này họ có thể là gặp, nhưng sẽ báo trước. Đó là hăn tât ta nây mra làm cái coi như là dơn nau rêh ni. Tă bơh ma phung kan bu ranh, phung kôranh ƀư brah jêh ri phung kôranh chih samƀŭt, mra dơn nau khĭt. Yor lah tât pe nar Păng dâk rêh tay. Aơ jêng nau Kôranh Yêsu Krist mbơh lor ma nau rêh jêh Păng mra tât. Nau Păng mbơh lor aơ gay ma phung oh mon gĭt. Ri phung oh mon aơ Păng mra gĭt. Nau aơ mra say. Tâm 12 oh mon Kôranh Brah, hôm 11 nây. Khân păng mâu gĭt rbăng ôh nau Yêsu lah. Pêtrôs dơn lah: Mâm ƀư kơt nây Kôranh Brah, mâm ƀư Brah Ndu ƀư kơt nây đah may? Geh nau kơt nây ôh jêng. Pêtrôs janh lah: Geh nau nây, không có điều dở xảy ra với Chúa đâu. Thì con sẵn sàng giúp Chúa, dù Chúa như thế nào xảy ra con sẵn sàng cùng chết với Chúa. Khi mà một người có tấm lòng sốt sắng như vậy, ma quỷ không bao giờ để người đó đến hoàn tất những công việc mà Phi-e-rơ chọn lựa. Tơlah du huê geh nuih n'hâm duh nđơr, dâk njêng, mĭn rui, pah kan ma Kôranh Brah kơt Pêtrôs, Brah mhĭk mâu ăn nơm nây ƀư ƀoi nau Pêtrôs mĭn ŭch kơl Kôranh Brah ôh. Ri he say. Nar nây Kôranh Brah Yêsu Krist mbơh lor, gâp mra hăn tât ta nây, ăn khân may gĭt lor, mra dơn nau rêh ni âk ngăn, mâu đêt ôh. Ta nây mra dơn âk nau rêh ni, tâm nau Yuan là phải chịu tại đó nhiều sự khốn khổ, không phải ít sự khốn khổ, nhiều sự khốn khổ. Từ đâu ra? Tă bơh luh nau nây? Bơh ma phung kôranh bu ranh. Bơh ma phung kôranh ƀư brah. Bơh ma phung kôranh chih samƀŭt. Phung nây tâm pe phung nây yơh jêng phung ŭch joi nau ƀư nkhât Kôranh Brah Yêsu Krist phŏng păng geh âk ntil. Nau hăm rasai. Bơh phung nây mâu lah phung bơh dih. Bu mâu lah phung i mâu chroh. Phung i kôranh kan bu ranh tâm ngih brah. Phung kôranh ƀư brah nè, thầy tế lễ nè. He say thầy thông giáo nè. Thầy thông giáo có nghĩa là thầy giữ luật. Phung nây jêng geh nau dơi tâm ngih Brah Ndu. Khân păng lah Kôranh Yêsu Krist tih. Khân păng lah du huê nơm păng dơi lah tih. I mâu dơi nih rlơ̆ ta. Lah phung i phŏng Kôranh Brah, ăn phung mâu chroh. Phung Rôm. Ti dŏng. Ƀiălah phung i nkhât Kôranh Brah aơ mâu jêng phung Rôm. Lah hăn ti nau rêh Kôranh Brah Yêsu Krist ma he say ta nau phung nkhât Kôranh Brah Yêsu Krist. Người giết Chúa Giêsu không phải là người Rôm. Người Rôm chỉ là người đóng đinh, chỉ là hoàn tất những gì thầy tế lễ đã kết luận Chúa Giêsu thôi. Jêh ri he say ta nau aơ oh nô, he njrăng ngăn, he jêng bu phung chroh ma Kôranh Brah. Phung kôranh ƀư brah, phung kan bu ranh, phung chih samƀŭt, mâu jêng phung mâu chroh, khân păng jêng gŭ tâm ngih Brah Ndu nây. Pah kan ma Kôranh Brah tâm ngih Brah Ndu nây. Jêng bu khân păng gĭt nau vay tâm ngih Brah Ndu nây. Ƀiă khân păng mra ƀư jêr âk ntil ma Kôranh Brah Yêsu mâu. I lŭ nau nây, ƀiălah khân păng geh nau mâu nach, Bu Nong lah mâu nach. Yuan dơi lah ghen tị. Dơi jêng nau mâu nach. Nau kơho mâm lah nau ghen tị mâu geh đŏng nhêt. Ri he say dăn Brah Ndu gŭ ndrel kơl he ăn he gĭt phung ƀư jêr ma Kôranh Brah âk ntil mâu jêng phung gŭ bơh dih ôh. Ri he ta njrăng ngăn oh nô. Nơm i tăch Kôranh Brah Yêsu nây phung bơh dih mâu lah phung tâm jât ma Brah Răm Mon. Tâm phung i jât ma Brah nây du huê gŭ ndrel ma Kôranh Brah, mâu đŏng păng jêng nơm bu gŭ dơm, nơm i tăch Kôranh Brah Yêsu nây, mât prăk samƀŭt đŏng bu jao păng. Geh nau kan hăp tâm trong mi nê. Mâm ƀư. Lah uănh i nau mât i nê bu tâm kan mê ta mât prăk yơh thủ quỹ. Yơh păng nơm đŏng lah geh nau mĭn. Rlăng ma Kôranh. Jêh ri he ta nau a nô he nơm mĭn lah gâp chroh jêh ma Kôranh Brah, ƀiălah Brah mhĭk âk ngăn nau dŏng phung he ndrăng he ƀư mhĭk ndrăng he. Lah kơt lah Hêrôt lah ti dŏng ma nkhât Kôranh Brah nây, nây păng mâu chroh ma Kôranh Brah. I aơ rơh i Kôranh Yêsu Krist lơ pe jât ma pe năm a. Và đến tuổi này Chúa Giêsu bị giết không phải là người không tin Chúa, chính là người đó ba hạng người ở trong hội thánh mỗi ngày biết luật lệ, nhưng chính người đó là người ghen tị, kiếm cớ gài bẫy để